एक बार बंधुओं, एक किसान था, बड़ा भोला भाला, अनपढ़ था, ज्यादा पढ़ा लिखा नहीं था। किसान अपने खेत में खेती कर रहा था। तभी एक महात्मा उसके खेत में आ गए और महात्मा आके बोले, "भाई, हमको कुछ भोजन प्रसाद पवाओ।" किसान बोला, "अरे, महात्मा आए भैया, इनको प्रणाम करो।" किसान ने उनको प्रणाम किया, प्रणाम करके महाराज उनको भोजन प्रसाद पवाया और कहा, "महात्मा जी, आप आए हैं, मुझे कोई गुरु मंत्र दे जाओ।" महात्मा जी ने सुंदर गुरु मंत्र दिया, द्वादशाक्षर मंत्र दिया। बोले, "ये तो बहुत कठिन है, इतना कठिन नहीं, सरल सा दो।" अष्टाक्षर मंत्र दे दिया। बोले, "ये भी कठिन है, कोई और सरल दे दो।" महात्मा बोले, "कुछ नहीं, तुम इतना कृष्ण चंद्र, कृष्ण चंद्र बोल दिया करो बस।" "कृष्ण चंद्र?" बोले, "हाँ, इसी का नाम, यही तुम्हारा गुरु मंत्र है।" इतना भोला बेचारा याद करने लगा, उसको याद ही नहीं होवे, कृष्ण चंद्र, कृष्ण चंद्र, कृष्ण चंद्र। अब भूल ना जाऊं इसके लिए बोलता रहता था 24 घंटे, कृष्ण चंद्र, कृष्ण चंद्र, कृष्ण चंद्र। अपने खेत में हल जोत रहा था, कृष्ण चंद्र, कृष्ण चंद्र बोल रहा था। इतने में उसकी पत्नी आ गई, "अरे सुनो, तुम्हारे लिए भोजन लाई हूं, जल्दी कर लो।" बोले, "कृष्ण चंद्र, कृष्ण चंद्र, कृष्ण चंद्र।" पत्नी पीछे लग गई, "भोजन तो कर लो, रोटी तो खा लो, ठंडी हो जाएगी।" बोले, "अरे तू पीछे मत पड़, मैं भूल जाऊंगा, गुरुजी ने मंत्र दिया मुझको।" पत्नी बोली, "अच्छा एक काम करो, आप भोजन कर आओ, तब तक आपके नाम को मैं रट लेती हूँ, मैं उसको संभाल लूंगी, पर जैसे ही आप आओगे फिर आपको सुना दूंगी, आप कर लेना।" "वो ठीक है।" बोले, "क्या बोलना है?" बोले, "कृष्ण चंद्र।" पत्नी बोली, "ठीक है।" अब कृष्ण चंद्र, कृष्ण चंद्र बोलने लगी पत्नी, कभी कहीं जाए, कभी कहीं जाए, कुछ करे, कुछ करे, वो कृष्ण चंद्र बोलते बोलते खसीटे चंद्र हो गया। लौट करके अपने पति के पास, पति बोले, "हाँ, वो मैं भोजन कर लिया, जल्दी गुरु मंत्र सुना दे मुझको, क्या था, मैं तो भूल गया।" बोले, "खसीटे चंद्र।" वो उसी से ही हल जोतने लगा, खसीटे चंद्र, खसीटे चंद्र, खसीटे चंद्र। आकाश में, वैकुंठ में बैठे हुए वैकुंठनाथ भगवान प्रसन्न हो गए और प्रसन्न होकर के बोले, "लक्ष्मी जी, हम जा रहे हैं।" बोले, "कहाँ?" बोले, "एक किसान का उद्धार करने जा रहे हैं, इसको वैकुंठ लेके आएंगे।" लक्ष्मी जी बोली, "आपका अशुद्ध नाम बोल रहा है वो, आपका अशुद्ध नाम उच्चारित कर रहा है वो, और आप कह रहे हो कि इसका कल्याण करूंगा मैं।" ठाकुर जी बोले, "देखो, नाम भाव कुभाव अनख आलसहु, नाम जपत मंगल दिश। नाम कैसे भी जपे, कोई दोष नहीं है, बस भाव मेरे प्रति होना चाहिए। वो नाम भले ही गलत जप रहा है, लेकिन उसके हृदय में तो मैं ही हूं ना। और एक बात बताऊं लक्ष्मी जी आपको?" बोले, "क्या?" बोले, "ये खसीटे चंद्र अशुद्ध नहीं है, मेरा नाम है ये भी।" बोले, "क्यों?" बोले, "जब हम छोटे थे तो बाल लीला कर रहे थे ब्रज में, यशोदा मैया खूब नहलाती धुलाती और बढ़िया सुंदर श्रृंगार करती, लेकिन हम पूरे नंद भवन में घुटमुन चल चल के, चल चल के, कभी नीचे लुढ़क करके, कभी ऊपर गिर के सब माला तोड़ लेते, अस्त व्यस्त वस्त्र कर लेते, घुंघराले केशों की ऐसे भुज्जा बना लेते, ऐसा रूप बना लेते। यशोदा मैया बोली, आओ मेरे खसीटे चंद्र, सुबह कृष्ण चंद्र बना के भेजती हूँ, खसीटा चंद्र बन के आता है शाम को।" तो बोले, "तब यशोदा मैया ने हमारो नाम रखो खसीटे चंद्र। तो इसलिए शुद्ध नाम है।" तो ठाकुर जी के बहुत सारे नाम हो गए, कनुआ, गोपाल, गोविंद, माधव, कन्हैया। यशोदा जी का प्रिय नाम है कन्हैया। मैया लाल जी को इसी नाम से पुकारती है। ठाकुर जी अब धीरे धीरे 3.5 वर्ष के हो गए और जैसे ही 3.5 वर्ष के भये महाराज, मानो जैसे उनके शरीर में स्प्रिंग एक्टिवेट हो गई हो, इतना ऊधम मचाते हैं, इतना ऊधम मचाते हैं, पूरी गोकुल की नाक में दम कर रखा ठाकुर जी ने। यशोदा मैया ने लाल जी को नूपुर पहना रखे हैं। सवेरे जैसे ही ठाकुर जी उठते हैं, नूपुरों की आवाज आती है तो यशोदा मैया तुरंत रसोई घर से दौड़ के जाती है लाला के पास। लेकिन ठाकुर जी इतने चतुर हैं, यमुना तट पर जाते हैं और नूपुरों में बालू भर लाते हैं कि कल नूपुर आवाज नहीं करेंगे, सुबह उठ के हम घर से भाग जाएंगे कहीं और, मैया को पता ही ना चलेगी। ऐसो ऊधम मचामें। श्री सुखदेव जी वर्णन कर रहे हैं, शृङ्ग्यग्निदंष्ट्र्यसिजलद्विजकण्टकेभ्यः क्रीडापरावतिचलौ स्वसुतौ निषेद्धुम्। गृह्याणि कर्तुमपि यत्र न तज्जनन्यौ शेकात आपतुरलं मनसोऽनवस्थाम्। सुखदेव जी वर्णन कर रहे हैं, राजन, अब ठाकुर जी वो लीला कर रहे हैं जिस लीला पर देवताओं को भी विश्वास नहीं हो रहा है। ऐसी लीला ठाकुर जी कर रहे हैं कि किसी को भरोसा ही नहीं हो रहा कि जगत नियंता जगदाधार ये कर सकता है। बोले, ठाकुर जी क्या करते हैं? बोले, ये मत पूछो क्या करते हैं, यूं कह रहे हैं क्या नहीं करते। जो माता पिता अपने बालकों को बहुत ऊधमी समझते हैं, बहुत बड़ी कृपा है ठाकुर जी की कि आपके घर ठाकुर जी जैसे ऊधमी बालक नहीं है। ऊधमों के सिरमौर हैं ठाकुर जी। कैसा ऊधम मचाते हैं? बोले, शृंगी। नहा धो करके ठाकुर जी सवेरे तैयार होते हैं, सबसे पहले गैयाओं के पास जाते हैं। मैया कहवे, लाला, नहा धो के सबसे पहले गैयान को प्रणाम करवे जा, गैयान को स्पर्श कर, फिर कछु करियो। ठाकुर जी गैयाओं को प्रणाम करने जाते हैं। जैसे ही देखते हैं कि कोई गैया बैठी है, सो ठाकुर जी कहें, अरे मैया, या गैया को आलस आ गयो, याको आलस दूर कर दूं। सो बैठी हुई गैया के ठाकुर जी सींग पकड़ लेते हैं और सींग पकड़ करके अपनी ओर खींचते हैं, दूसरी तरफ से सींग बलराम जी पकड़ लेते हैं। अब ऐसे सींग पकड़ करके ऐसे ऐसे गैया के सींग हिलाते हैं। अब बैठी रहती है गैया थोड़ी देर तो कोई बात नहीं, जैसे ही जोर जोर से हिलाना प्रारंभ करते हैं, सोई गैया खड़ी हो जाती है। और जैसे ही गैया खड़ी होती है, ठाकुर जी लटक जाते हैं सींगों से। अब ठाकुर जी को तो बढ़िया झूला बन गयो, गैया की सींगन पे झूल रहे हैं। थोड़ी देर तो गैया इधर से उधर ठाकुर जी को झुलाती रहती है, लेकिन थोड़ी देर बाद जैसे ही ठाकुर जी की पकड़ कमजोर होती है, गैया को पतो चल जाए कि अब लाला गिरवे वारो है, सो गैया भी इतनी चतुर कि वो गोबर में ही जाके खड़ी होवे। ठाकुर जी कहें, "नेक आगे कू चल, मैं गोबर में है जाऊंगो।" गैया कहे, "ना, अब तो मैं यहीं खड़ी रहूंगी, तुम गोबर में ही गिरो।" और सोई ठाकुर जी को हाथ छूट जा, "मैया, मैया बचइयो, देख जे गैया मोको गोबर में फेंक रही है।" अब मैया जब तक बचावे आवे, तब तक तो लाल जी के हाथ छूट जाएं और ठाकुर जी गले गले तक गोबर के ढेर में जाके गिर जाएं। फिर यशोदा मैया निकाले, कितनो सजाय लो, कितनो हू, ए लाला, तू वैसे ही कारो, ऊपर ते मैं तोको बढ़िया सुंदर बना के रखूं, लेकिन तू घूम फिर के या गोबर में ही आके चौं खेले? मोकू तो लगे तू पूर्व जन्म को सूकर दीखे। ठाकुर जी मंद मंद मुस्कुरा रहे, हाँ मैया, जे वराह भगवान को अवतार भयो ना, जाने पृथ्वी की रक्षा करी हिरण्याक्ष ते? मैया बोली, हाँ। वो मैं ही तो हतो, मैं जय जय हूँ मैया। वो वराह भगवान ही जय जय, वही जय जय तेरे यहाँ लाला बन के आयो है। यशोदा मैया कहे, बातन ने मत बनाय कर, नेक नेक बड़ो है गयो, बोलवो सीख गयो, ऐसी बात बनावे, जय जय बोले अपने आप पे, नहावे धोवे है नाय, मुंह पोंछे नाय, मैं जय जय हूँ। ऐसी मधुर लीला ठाकुर जी कर रहे हैं। आकाश में 33 कोटि देवता ये लीला देख करके अपने नेत्रों पर विश्वास नहीं कर रहे। ऐसे मधुर ठाकुर जी। शृंगी अग्नि दंष्ट्री। एक दिन नंद भवन में गैया ब्या गई। जैसे ही गैया ब्याई, जैसे ही गैया ब्याती है तो ठाकुर जी वहीं खड़े हो जाते हैं। और बंधुओं, शास्त्रों में आज्ञा है कि गाय जब ब्या रही हो, बछड़े को जन्म दे रही हो या बछिया को जन्म दे रही हो, उस समय गैया जो होती है वो दो मुखी हो जाती है। एक मुख तो सामने है और जब जन्म देती है तो बछड़ा या बछिया, उसका मुख जब बाहर आता है तो दो मुखी हो जाती है। ऐसी दो मुखी गैया की जब आप परिक्रमा करते हो तो पूरे ब्रह्मांड की परिक्रमा का फल प्राप्त होता है। तो ठाकुर जी का नियम है, नंद बाबा की उंगरी पकड़ के खड़े रहें, जैसे ही गैया ब्यावे वारी होवे तो वाकू सहलाते रहें, जैसे ही गैया ब्यावे वारी हो, जैसे ही बछड़ा बाहर आवे, सोई ठाकुर जी वाकी परिक्रमा कर लें, परिक्रमा करके दंडवत प्रणाम करें, वाकी चरण रज को माथे से लगामें, और बछड़ा जन्म ले सो वाकू नवामें, धुवामें, वाकू अपने गरे से लगामें। एक दिन ठाकुर जी जोर जोर से रोने लगे। जैसे ही जन्म लियो बछड़ा ने, ठाकुर जी रोने लगे। नंद बाबा शांत करामें, नहीं माने, बलराम जी ने शांत करायो, नहीं माने, यशोदा मैया गोद में लेके बैठी, बोले, लाला का भयो, तू रो क्यों रो है? बोले, मैया मेरे संग बहुत बुरो भयो। यशोदा मैया बोली, कहा भयो? बोले, गैया के बछड़ा ने जन्म लियो। मैया बोली, तो? वा बछड़ा को मैंने मुंह खोल के देख्यो, वाके सबरे दांत निकर आए। मेरे जन्म को 3 साल है गए, अभी तक चार ही दांत निकरे हैं मैया। वो टूट जाएं। दंष्ट्री, रो रहे हैं अपने दांतन को, मेरे दांत चौं ना निकर रहे सबरे? वा बछड़ा के जन्म लेते ही सबरे दांत आ गए, मेरे दांत चौं नहीं आ रहे हैं? यशोदा मैया ऐसी मधुर बात सुन करके लाल जी को हृदय से लेवे, पर झूठी झूठी कहती, मैया कहती, लाला तू दूध ना पीवे ना, पूरे दिन मक्खन खावे, मक्खन चीकनो होवे, दांत निकरे, चिकनो है के सोई पेट में चलो जाए, तू दूध पियो कर। कबहुँ बढ़ेगी चोटी मैया मोरी, कबहुँ बढ़ेगी चोटी। कभी अपनी चोटी पकड़ के रोते, मैया मेरी चोटी चौं ना बढ़ रही? वा बलराम की चोटी देखो, कैसी नागिन जैसी चोटी है वाकी, और मेरी चोटी कैसी है मैया, नेक सी, पतरी सी। मैया बोली, लाला तू दूध ना पीवे, दूध ते चोटी बढ़े। बलराम ए देखिए, ऐसो जग भर के दूध पीवे। सो ठाकुर जी दूध को पात्र हाथ में लेमें, अपनी चोटी खोल लेमें और फिर चोटी पकड़ करके दूध पीमें, और दूध पीते पीते नापते रहें, कितनी बड़ी भई कि ना भई अभी। ऐसी मधुर लीला ठाकुर जी करते हैं। ऐसी लीलाएं हैं ठाकुर जी की कि उन लीलाओं को सुन करके जो ज्ञान के मार्ग को नहीं समझ पाते, जो वैराग्य के मार्ग को नहीं समझ पाते, जो ज्ञान और वैराग्य से ठाकुर जी को प्राप्त नहीं कर पाते, वो इन लीलाओं से ठाकुर जी के हो ही जाएंगे। ऐसी लीला है। और क्या करते हैं ठाकुर जी? बोले, द्विजकंटकेभ्यः। इतनी मधुर लीला है ठाकुर जी की। नंद भवन से सुबह सुबह निकल जाते हैं और राह चलता कोई भी हो अपरिचित, यदि वो साधु है, यदि वो कोई वैष्णव है, यदि वो कोई भजनानंदी है, तो ठाकुर जी उसके पास चले जाते हैं और पास जाके पता क्या बोलते हैं? अरे तुम यहां डोल रहे हो? बोले, भैया कौन हो तुम? अरे जी सब बाद में पूछियो, हम तो यूं कह रहे तुम यहां घूम रहे हो, नंद बाबा तुम्हारी मां बाट देख रहे हैं, नंद बाबा तुम्हारो इंतजार कर रहे हैं। किसी से भी। बोले, काय को कर रहे हैं भैया इंतजार? अरे आपके काजे यशोदा मैया ने 56 भोग बनाए हैं और यशोदा मैया तो थाली सजा के बैठी है, आप घर जाओगे तब आपको प्रेम से प्रसाद पवावेंगे, फिर दक्षिणाऊ देंगे। अरे जल्दी करो, देरी मत करो, जल्दी नंद भवन पहुंच जाओ। रोज 150 से 200 अपरिचित वैष्णव संत साधु नंद भवन आते हैं और सब आकर के कहते हैं, यशोदा मैया आप हमारी प्रतीक्षा कर रही थी, लाओ प्रसाद पवाओ। यशोदा मैया बोली, कौन ने कही आपसे? बोले, आपको लाला बोल रह्यो कि यशोदा मैया तो ये कह रही। यशोदा मैया जैसे तैसे पवा देती, दक्षिणा देती। रात में लाला से कहती, चौं रे लाला, तू सबन ते यूं क्यों कह दे मैं प्रतीक्षा कर रही? मैया, एक तो मैं अपने घर में सब तीर्थन को भेज दूं, ये संत महात्मा चलते फिरते तीर्थ हैं मैया, इनको जितनो है सके अपने घर बुलानो चाहिए, इनको प्रसाद पवानो चाहिए, या हमारे गोकुल में आवे वारे सब संतन को खोज खोज के मैं तो तेरे पास भेजूं, ताकि तू नेक रसोई घर में लगेगी, भोजन प्रसादी बनावेगी और बढ़िया संतन को पवावेगी, तो तेरे घर में सबरे तीर्थ आ जाएंगे मैया। ऐसा प्रेम। एक दिन ठाकुर जी के अब मित्र बन गए। कौन है मित्र? मधुमंगल, श्रीदामा, तनसुखा, मनसुखा, धनसुखा, सुबल, ये ठाकुर जी के मित्र हैं। एक दिन ठाकुर जी अपने सब मित्रन के संग बैठे और मित्रों के संग बैठे हुए ठाकुर जी बोले, भैया कल से हम लोग सब यज्ञ करेंगे। मधुमंगल श्रीदामा बोले, चौं लाला, यज्ञ क्यों करेंगे? अरे नंद बाबा रोज अग्निहोत्र करें, मैंने उनसे पूछी अग्निहोत्र करवे ते का होवे, तो नंद बाबा बोले अग्निहोत्र करवे ते मनचाही वस्तु प्राप्त हो जाए, अग्निदेव प्रदान करें। ठाकुर जी के सब सखा बोले, लाला तू काय को करेगो अग्निहोत्र? बोले, अग्निहोत्र करेंगे, अग्निदेव को प्रसन्न करके कहेंगे हमारी सुंदर सी बहू आ जाए, बस हमारो ब्याह हो जाए। अग्निदेव को प्रतिष्ठान करेंगे। सब श्रीदामा मधुमंगल, 3.5 वर्ष के हैं ठाकुर जी। सोचो, 3.5 वर्ष के ठाकुर जी, तो सखा कितने बड़े बड़े होंगे। नेक नेक से सबरे सखा बैठ गए, सूखे पत्ता इकट्ठे करके अग्नि प्रज्वलित कर लई, सूखे पत्तान को चूरो बना के आपस में बांट लियो। ठाकुर जी आचार्य बन के बैठ गए और बोले, सुनो, मैं मंत्र बोलूंगो और जैसे ही कहूं स्वाहा, सबरे डालियो। और नेक भी यदि तुमने चूक करी ना, नेक भी मैंने स्वाहा बोली और तुमने नहीं डालो, तो फिर मोते मत कहियो, यदि तुम्हारी पत्नी काणी आ जाए, एक हाथ ते लूली आ जाए, लंगड़ी आ जाए, तो समय पर स्वाहा करनो पड़ेगो। सब ग्वाल बाल बोले, जो कहेगो लाला सो करेंगे, तू करवा। ठाकुर जी, ओम नम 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 स्वाहा, सब स्वाहा, सब एक संग डालते हैं। ए श्रीदामा, तू देरी ते डाले, देख लियो, लंगड़ी आ जाएगी तेरी बहू, अग्निदेव को प्रसन्न करो। इस प्रकार ठाकुर जी सब ग्वाल बालों के संग खेलते हैं। ग्वाल बाल बोले, लाला यज्ञ तो है गयो, अब ब्राह्मणन को भोजन के काजे बुलाओ, यज्ञ के बाद ब्राह्मण भोज होनो चाहिए। सोई ठाकुर जी अपने सब ग्वाल बालों की उंगली पकड़ करके पूरे गोकुल में जाते हैं, ब्राह्मणों के घर जाकर के कहते हैं, आज नंद भवन में बढ़िया उत्सव भयो है, बढ़िया यज्ञ भयो है, भोजन के काजे शाम को आपको परिवार सहित आनो है। सबन को निमंत्रण दे आमें। अब महाराज नंद भवन से जब निमंत्रण आता है तो ब्राह्मण लोग ब्राह्मणी से कहते हैं कि आज चूल्हा मत जलाना। क्यों? अरे नंद भवन में भोजन की सूचना मिलती है तो 3 दिन से भूखे रहते हैं ब्राह्मण। क्यों? इतना खवाएंगे नंद बाबा, इतना खवाएंगी यशोदा मैया कि पेट भर जाएगो, 2 दिन तक भूख भी ना लगेगी, इतनो भोजन करनो पड़े। ए ब्राह्मणी, चूल्हो मत जलाइयो और सुन, नमक को पानी और दे दे। नमक को पानी पी पी करके भूख बढ़ाते हैं अपनी। बोले, शाम को जाएंगे और बढ़िया चकाचक महाराज 56 भोग पाएंगे। शाम का समय हुआ, सैकड़ों हजारों ब्राह्मण आकर के नंद भवन के बाहर खड़े हो गए। यशोदा मैया ने अटारी से जैसे ही देखा इतने सारे ब्राह्मण, यशोदा मैया उतर करके आई, बोली, आओ भगवन पधारो, सबन को जय श्री कृष्ण, सबन को प्रणाम। जे बताओ, आज मेरे द्वार पर आप सबन को एक साथ आने को कारण कहा है? किसी को निमंत्रण दे करके और फिर पूछो कारण क्या है, बड़ा अजीब लगता है। किसी को आपने बुलाया भोजन पे, वो बेचारा आ गया, फिर आप कहो, बताओ भैया कैसे आए, कितना अजीब लगे। ब्राह्मण बोले, मैया तुम हमते पूछ रही हो या बात? अरे सवेरे ते भूखे प्यासे बैठे हैं, जल्दी भोजन पवाओ। आपके यहां यज्ञ भयो, यज्ञ की पूर्ण आहुति की प्रसादी पावे आए हैं, और काय कूं आए हैं? यशोदा मैया बोली, कौन सो यज्ञ? कब भयो यज्ञ? कौन सी पूर्ण आहुति? ऐसो कछु ना भयो हमारे यहां, आप लोगन को कोई गलत जानकारी मिली है। कौन ने कही आपते? ब्राह्मणों के नेत्रों में आंसू आ गए, बोले, मैया, एक तो हम सवेरे से भूखे, ऊपर ते ब्राह्मणी से मना और कर आए कि तू चूल्हो मत जलाइयो। ब्राह्मणी भी बाट निहार रही है कि डिब्बा में लेके आएंगे हमारे काजे भी भोजन। खाली हाथ गए तो ब्राह्मणी डांटेगी अलग। मैया, तेरो लाला सवेरे सवेरे आयो और सब ग्वाल बालन के संग आके हमसे कह के गयो, यज्ञ भयो, यज्ञ की पूर्ण आहुति में भोजन करवे सबन को आनो है, हम तो यही मारे चले आए। यशोदा मैया बोली, या लाला ते कैसे बचूं मैं? पूरे दिना कम से कम 2-2.5 हजार लोगन को निमंत्रण ऐसे ही देतो रहवे। यशोदा मैया बोली, आपकी व्यवस्था करूं, लेकिन पहले या लाला को तो देखूं मैं, है कहाँ ये? नंद भवन के पीछे बगीचा में ठाकुर जी अपने सब ग्वाल बालन के संग खेल रहे। यशोदा मैया गई, जाकर के बुलाए, ए लाला, ओ कन्हैया, यहाँ पे आ। ठाकुर जी ने जैसेई देखी यशोदा मैया बुला रही है, लेकिन यशोदा मैया के संग जे कौन खड़े हैं? ए श्रीदामा, मधुमंगल। बोले, हाँ। ये तो सांची में आ गए सबरे ब्राह्मण, हम तो ऐसे खेल खेल में निमंत्रण दे के आए इनको। मैया बहुत मारेगी भैया, मैं अकेलो नहीं जाऊंगा, तुम भी चलो मेरे संग। यदि मोमें एक थप्पड़ पड़ो तो तुम में हू पड़वाऊंगो। मैया बहुत मारेगी आज। और मधुमंगल श्रीदामा, जबरदस्ती उनको हाथ पकड़ के ठाकुर जी ले गए। हाँ मैया बता, कहा कह रही? मैया ने कान पकड़ो, अरे लाला, ज्यों ज्यों बड़ो हैतो जा रहो, तेरे ऊधमन की सल नाय पड़े। का कियो तैने? बोले, का कियो मैंने? जे सब कौन हैं? मोय का पतो कौन हैं? मैं ना जानूं मैया इन्हें। बोली, जे सबरे ब्राह्मण हैं हमारे गोकुल के, और सब यूं कह रहे हैं, तैने इनके घर जाके इनको सबन को निमंत्रण दियो, यूं कही हमारे यहाँ यज्ञ भयो, आकर के आप सबन को भोजन पानो है। मैया, तेरी सौगंध खा के कह रहा हूं, मोकू तो जेऊ ना पता इनको घर कौन सी गली में। झूठ बोल रहे हैं सबरे, मैंने निमंत्रण नाय दियो। ब्राह्मण सब बोले, मैया देखो कैसो सफेद झूठ बोल रहे हैं आपके आगे। मैया बोली, सच बता, तैने निमंत्रण क्यों दियो? तब ठाकुर जी बोले, मैया बताऊं? बोले, बता। बोले, हम खेल खेल को यज्ञ कर रहे, वा यज्ञ में सामग्री नाई, वा यज्ञ में मंत्र बोलवे वारे भी नाय, वा यज्ञ में कोई ब्राह्मण भी नाय हो, हम आपस में ही सब यज्ञ कर रहे। वाई यज्ञ के बाद ये मधुमंगल बोलो, ब्राह्मण भोजन होनो चाहिए, तो हमने इन ब्राह्मणन को न्योतो दे दियो। मैया बोली, अब ये ब्राह्मण आ गए, कहा पवाऊं? बोले, मैया देख, सीधी बात है, यामें ज्यादा चिंता करवे की कोई बात ही नाय। जब बिना मंत्र के, बिना ब्राह्मणन के, बिना यज्ञ सामग्री के हमारो यज्ञ है सके, तो ऐसे ही ये भी खा लें खाली दोना लेके, बोल दें, "हाँ भाई, रसगुल्ला बहुत बढ़िया बनो है, ये देखो, ओहो, मोहन थार तो बहुत ही बढ़िया बनी है, सब्जी ते पूड़ी कितनी बढ़िया लग रही है।" खाली पत्तल लगा दे, खाली दोना लगा दे, और भाव से ये लोग भी पा लेंगे, है गयो भोजन। भाव को यज्ञ, भाव को भोजन। ब्राह्मणों को बंधुओं गुस्सा, ठाकुर जी की लीला पे किसी को क्रोध नहीं आता, सब हंस जाते। पर यशोदा मैया आधी रात में रसोई बनाती है, सब ब्राह्मणों को पवाती है और इतना बनाती है कि उनके घर भिजवाती है। मैया बोले, "लाला, इतनो काम करावे।" बोले, "मैया, तू बैठी बैठी नेक मोटी है गई है, या मारे मोकू लगे, तू पूरे दिन लगी रहा कर, रसोई में कछु कछु बनाती रहा कर।" ऐसी ठाकुर जी की मधुर लीला। बंधुओं, भगवान ने चोरी क्यों की? अभी तक चोरी शुरू नहीं हुई ठाकुर जी की। अब ये चोरी का प्रसंग कैसे प्रारंभ होता है? एक दिन ठाकुर जी अपने ग्वाल बालों के संग खेल रहे थे, तो ठाकुर जी ने ऐसे खेल खेल में श्रीदामा को धक्का दिया, श्रीदामा गिर गया, बहुत जोर से रोया। ठाकुर जी बोले, अरे भैया शांत है जा, लग गई, लग गई, अरे ठीक है, ठीक है, अब शांत है जा। लेकिन श्रीदामा शांत नहीं होवे। ठाकुर जी बोले, तुम कैसे हो, हैं? गोकुल में रहमें हम। गोकुल को मतलब है जहाँ हर घर में 1000 गैया, उसका नाम है गोकुल। इतनी गैयान को दूध, घी, दही सब हमारे घर में होवे। अरे खा पी के नेक बढ़िया अपने शरीर को बनाओ, खेल खेल में लगती रहे, इतनो रोवे को कहा मतलब है? तो श्रीदामा क्रोध में भर के बोलो, तू तो राजा को बेटा है लाला, तोको मक्खन खावे को मिले, घी खावे को मिले, दही पीवे को मिले, हम लोग तो बेचारे गरीब ब्रजवासी हैं, हम लोग जितनो दूध घी दही बनामें, सब कंस के लोग ले जामें हमारे यहाँ से। कंस ने ब्रजवासिन के ऊपर कर लगा रखो है, टैक्स लगा रखो है, कहा कि प्रत्येक ब्रजवासी को इतनो इतनो मटका भर के घी, दूध, दही सब मथुरा भेजनो पड़े, हम लोग घर में ना रख सकें, क्योंकि कंस के सिपाही जब आके हमारे घर की तलाशी करें, यदि इतने मटका हमारे घर को प्रसारित हैं, वा से ज्यादा यदि हमारे घर में मिल गए, तो मृत्यु दंड होगो हमारो। समझ रहे हैं बात? कंस ने पूरे ब्रजवासियों को कह रखा है कि हर घर में चार मटकी से ज्यादा नहीं होनी चाहिए। उससे अधिक आने वाला दूध, घी, दही, ये सब मथुरा भेजना है। और यहाँ हर ब्रजवासी के यहाँ 1000 गैया, और 1000 गैयाओं का जितना दूध, घी, दही होता है, उसमें से चार मटकी केवल घर में रहती हैं, बाकी सब मथुरा भेजना पड़ता है। या मारे लाला, हम लोगन को खावे पीवे को ना मिले, तू तो राजा को बेटा है, तेरे नंद बाबा तो गोकुल के राजा हैं, या मारे तोकू तो खूब छूट है, हम लोगन को छूट ना है। ठाकुर जी बोले, ये बात है? बोले, हाँ। ठाकुर जी बोले, मेहनत करें हम, गैया को पालें हम, गैया को घास खवामें हम, गैया की सेवा करें हम, और दूध पीवेगो वो राक्षस कंस। अबही तो मैं छोटा हूं, मेरी बात कोई मानेगो नहीं, लेकिन प्रलय तो अब ते लानी पड़ेगी। और कैसे लाएंगे? बोले, राजी राजी यदि मक्खन दूध दही नहीं मिल रो तो चोरी करके खाओ। हमारो ही मक्खन है, हमारो ही दूध है, हमारो ही दही है, लेकिन अबही हम बालक हैं, हम ज्यादा कछु बोलेंगे, हमारी कोई बात मानेगो ना। लेकिन ये सद वस्तु कुपात्र के हाथ में नहीं जानी चाहिए। राजी राजी नहीं मिलता तो चोरी करके खाओ। जब कर देवे को नंबर आवेगो तो सब पूछेंगे, भाई कहाँ गयो मक्खन दूध दही? बोले, घर में तो है नाय। बोले, तो कहाँ गयो? बोले, चोर चोरी कर ले गए। और यही भाव से हम ब्रजवासिन को खावे पीवे को मिलो करेगो। मधुमंगल श्रीदाम बोले, लाला तू जो कहेगो सो करेंगे, लेकिन चोरी नहीं करेंगे। ठाकुर जी बोले, तो ठीक है, कल से तुम लोग अलग खेलो, मैं और दाऊ दादा अलग खेलेंगे, हमारे संग मत खेलना। मधुमंगल श्रीदाम बोले, अरे लाला तू ना जाने, मैया यों कहे, लाला जो चाहे करियो, चोरी मत करियो, चोरी करवे ते ब्याह ना होवे। ठाकुर जी बोले, ब्याह की पड़ रही है तोय, ब्याह ना होवे। ऐसो पतर पूंछरा सो है गयो, पतरो दुबरो सो तू सींक जैसो है गयो, तोते कौन ब्याह करेगो ऐसे? अरे ब्याह करनो तो नेक खा, नेक पी, नेक बढ़िया गाल तेरे बढ़िया होंगे, शरीर नेक बढ़िया होगा, तबई तो ब्याह होएगो। अब भैया हमारी बात सुन ल्यो, जितने अच्छे काम करने सब आज कर ल्यो, कल से चोरी करेंगे। पूरे ब्रजमंडल में आतंक मचावेंगे, हमारो ही दूध घी दही है और हम ही चोरी करके खाएंगे। ठाकुर जी ने चोरी क्यों की? क्योंकि सारा गोरस बेवजह मथुरा भेजा जाता था और मथुरा से कंस पूरे भारत में वितरित करके खूब धन कमाता था। इस वजह से ब्रजवासी प्रताड़ित होते थे, क्योंकि गैया के लालन पालन में जितना खर्चा होगा सब करो ब्रजवासी। चार मटका दही, अच्छा, प्राचीन जब ठाकुर जी पृथ्वी पर पधारे तब कोई व्यापार नहीं था, ब्रजवासियों पर एक ही व्यापार था, दो व्यापार थे, या तो घी बेच के, दही बेच के, दूध बेच के धन कमाओ, या फिर खेती बाड़ी करके अनाज बेच करके धन कमाओ। वही तो व्यापार था। उसमें भी चार मटके मिलते थे, चार में से तीन को तो बेच देते थे, एक में पूरा घर चलता था। ये हालत थी ब्रज की। इसलिए ठाकुर जी ने कहा कि भैया राजी राजी नहीं तो गैर राजी, हम जितनी बाकी की मटकी मथुरा भेजवे वारी हैं, उनको सबन को तोड़ फोड़ करेंगे, उनमें से मक्खन निकार निकार के खामेंगे, एक दूसरे को खवाएंगे, और सब यहीं रहेगो, मथुरा नहीं जाएगो कछु भी। इसलिए ठाकुर जी ने चोरी की। ठाकुर जी बोले, "Practice makes man perfect." सबसे पहले प्रैक्टिस अपने घर में ही कर लें, कैसे करनी है चोरी। सो अगले दिन ठाकुर जी सवेरे उठे, देखने लगे यशोदा मैया देख तो नहीं रही। और ठाकुर जी चुपचाप गए महाराज, जहाँ पर सारे मक्खन दूध दही रखे, वहाँ पहुंच गए गोरस भंडार में। और गोरस भंडार में एक मटकी के ऊपर से ढक्कन हटाए करके जैसे ही ठाकुर जी ने हाथ बोर के पानो प्रारंभ कियो, सामने एक खंबा था, उसमें मणि लग रही थी। आज पहली बार 3.5 वर्ष की आयु में ठाकुर जी ने अपना प्रतिबिंब देखा, पहली बार अपने आप को देखा दर्पण में। बंधुओं, बच्चों को शीशा नहीं दिखाते, छोटे बच्चों को तो दिखाते ही नहीं। और 3-4 वर्ष तक भी बालक को, अपनी शक्ल थोड़ी देखता है वो। अब इसके पीछे कारण बहुत सारे बताए जाते हैं, परंतु हमें तो लाल जी से मतलब, लाल जी का क्या है? ठाकुर जी ने जैसे ही प्रतिबिंब में अपने रूप को देखा, अपने रूप को देख करके ठाकुर जी बोले, हो, तू भी आयो यहाँ चोरी करवे? अपने आप से ही बात कर रहे हैं ठाकुर जी। अरे, मैंने कही तो हती, अपने अपने घर में चोरी करनी है, तू दारी के मेरे घर में आ गयो चोरी करवे। ठाकुर जी अपने प्रतिबिंब से बात कर रहे हैं। अब गोरस भंडार में ठाकुर जी की आवाज गूंज रही थी और वो गूंजते हुए रसोई घर में जा रही थी। रसोई में मैया ने सुनी, बोले, ये लाला कहाँ ते बोल रो है? उठ गयो कन्हैया, मोकू पतो भी ना चली, नूपुरन की आवाज ना आई। मैया दौड़ करके गई तो देखा ढूंढते ढूंढते, गोरस भंडार में ठाकुर जी अपने प्रतिबिंब से बात कर रहे हैं। कितनी सुंदर झांकी है ठाकुर जी की। ठाकुर जी मक्खन पा रहे हैं, बोले, अच्छा, अब आ तो गयो है यहाँ पे, लेकिन सुन, चुपचाप चोरी करके भाज जाइयो, मेरी मैया भोत मारेगी तोकू। बाकू यदि पतो चल गई तू चोरी कर रो है, तोकू ऊखल ते बांध देगी, मेरी मैया बहुत मारेगी। चुपचाप चोरी कर और निकल ले यहाँ ते। ठाकुर जी चोरी की बात कर रहे थे, यशोदा मैया ने पीछे से सुनी, लाला, ओ कन्हैया। ठाकुर जी घबरा गए, मैया कैसे आ गई? हाँ मैया। कौन ते बात कर रहो है तू? अरे मैया देख, हमारे घर में चोर घुस आयो है। अपने प्रतिबिंब को दिखा करके ठाकुर जी कह रहे हैं, देख मैया, हमारे घर में चोर घुस आयो, जे चोरी कर रहो है हमारे यहाँ के मक्खन की, तो मैं याकू पकड़वे आयो हूँ। नन्हे से गोपाल जी, बहुत मधुर लीला। मैया हंस भी रही है और क्रोध भी कर रही। बोले, अच्छा, जे चोरी कर रहो? बोले, हाँ। चल, याकू तो मैं पकड़ लूंगी, लेकिन जे बता, तेरे हाथ में मक्खन कैसे लगो? तू तो याकू पकड़वे आयो ना। अब मैया याकी मैं कहा बताऊं, तैने मेरे हाथ में पद्मराग के ऐसे ऐसे बढ़िया कंगन पहना रखे हैं, कड़ूला पहना रखे हैं सोने के। जब मैं धूप में निकरूं ना, तो धूप की किरण से मोकू भोत जलन है जाय हाथ में, तो कल मेरे सखा मधुमंगल ने मोसो कही, बोले, "लाला, जे जलन तेरी दूर है जाएगी, तू मक्खन में हाथ बोर लियो अपनो, सोई तेरी जलन दूर है जाएगी।" या मारे मैया जलन हटावे के काजे मैंने हाथ बोरो है। मैया बोली, "अच्छा, चल लाला, यहाँ तो तेरे जलन है रही और यहाँ पे, यहाँ मक्खन कैसे लगो?" ठाकुर जी बोले, "मैया, मैं अपनी जलन दूर कर रहो। इतने में जाने कहाँ ते एक मक्खी आके मेरे मुँह पे बैठ गई। बाकू उड़ावे के काजे मैंने जैसे मुँह पे हाथ कियो, सो मक्खन मेरे मुँह पे लग गयो मैया।" मैया बोली, "लाला, तू चोरी भी करन लगो और अब झूठ भी बोलन लगो मोसों।" मैया ने गोदी में बैठा लिए लाला। बोले, "लाला, तू चोरी नहीं करेगो, तू मेरी सौगंध खा, तू आज के बाद चोरी नहीं करेगो।" ठाकुर जी बोले, "नहीं करूँगो मैया, लेकिन एक वचन दे।" बोले, "कहा चाहिए वचन में?" बोले, "पहले वचन दे, जो माँगूँगो सो देगी।" मैया बोली, "जो माँगेगो सो दूँगी, चोरी छोड़ दे।" बोले, "सौं खाऊँ, पर घर ना जाऊँ मैया, अब ना करूँगो चोरी, अब ना करूँगो मैया, पर साँची कह, कब लावेगी मोकू तू दुल्हन गोरी। मैया, मैं चोरी छोड़ दूँगो, आज ते ही बंद, पर यों बता, मेरो ब्याह कब करावेगी?" मैया बोली, "लाला, तू अभी नेक सो तो है, छोटो सो तो है, नेक बड़ो है जा, फिर तेरो ब्याह कर दूँगी। और ये ब्याह ब्याह की, कौन सिखावे तोकू ब्याह की बात?" बोले, "मैया, ये श्रीदामा मोकू भरतो रहे पूरे दिन, तू ब्याह कर ले, ब्याह कर ले, तेरी उमर है गई, बुढ़ापो आ जाएगो।" मैया बोली, "या मधुमंगल ए तो मैं बताऊँगी। हैं, 3.5 बरस के छोरा ते यों कह रहो बुढ़ापो आ जाएगो। अभी खड़ो हैवो सीखो, अभी बोलनो सीखो, याने दाँत भी पूरे ना आए और ब्याह की बात करे।" बोले, "मैया, मैं यों थोड़ी कह रहो, मोकू बड़ी बहू लिया, छोटी सी लिया, इतनी बड़ी लिया कि जेब में धर के मैं गैया चरावे चलो जाया करूँ, ऐसी बहू लिया मोकू।" मैया बोली, "कैसी बहू चाहिए तोकू, बताइयो नेक, और तू जाने बहू कौन ते कहें?" "मैया," बोले, "हाँ, मैं जानूँ।" ठाकुर जी बोले, "मैं जानूँ बहू कौन ते कहें।" बोले, "जैसे नंद बाबा की तू बहू है, ऐसी मेरी बहू आ जाएगी।" बहुत मधुर लीला है, ऐसी ठाकुर जी लीला करते हैं। ठाकुर जी ने ग्वाल बालों से कहा, "भैया, मिशन फेल हो गया, घर में तो चोरी नहीं कर पाए हम, अब दूसरेन के घर में धावे बोलो।" एक दिन महाराज, ठाकुर जी का जब आतंक खूब बढ़ गया गोकुल में, सब गोपियों ने जाकर के मैया से शिकायत करी है। वत्सान् मुञ्चन् क्वचिदसमये क्रोशसंजातहासः स्तेयं स्वाद्वत्त्यथ दधिपयः कल्पितैः स्तेययोगैः। मर्कान् भोक्ष्यन् विभजति स चेन्नात्ति भाण्डं भिनत्ति। द्रव्यालाभे सगृहकुपितो यात्युपक्रोश्य तोकान्। सब गोपियों ने जाकर के मैया से शिकायत करी, बोले, "मैया, अपने लाला कू संभाल लियो, नहीं तो काऊ दिना हम देख लेंगी और फिर हमसे मत कहियो कि तैने मेरे लाला से यूँ क्यों कही।" मैया बोली, "कहा कियो मेरे लाला ने?" गोपी बोली, "ये बस सुन लो और यूँ बताइयो, कहा ना करे तुम्हारो लाला। देखबे में 3.5 बरस को है, बाकी पेट में इतनी बड़ी बड़ी दाढ़ी है वाकी।" मतलब, ओ नंदरानी, तेरो लाला जबर भयो री, मेरी मटकी उलट के पलट गयो री। नंदरानी, तेरो लाला जबर भयो री। जबर मतलब अब सुघड़ है गयो है, नेक बलवान है गयो है, सब जानकारी है, याकू छोटो बालक मत समझियो। गोपियों ने जाकर के अपनी अपनी दुख दर्द सुनाए मैया को। मैया बोली, "अरे भैया, मेरे लाला को मक्खन की कोई कमी थोड़ी है, मेरे लाला को दूध की कोई कमी थोड़ी है। मेरो लाला चाहे तो मक्खन से नहावे, दूध में नहावे, इतनो मक्खन दूध दही मेरे घर पे, तुम्हारे यहाँ क्यों चोरी करेगो? अरे, कई बार बालकन को अपने घर को भोजन बढ़िया ना लगे, दूसरे के घरन को बढ़िया लगे। अगर वाने तुम्हारे यहाँ आके नेकाध मक्खन खा लियो तो वामें इतनो रो क्यों रही हो?" "मैया, आपको अपनो लाला बहुत सीधो लगे ना? हम बताएँ, कहा करे तुम्हारो लाला?" बोले, "स्वयं खावे, हमको कोई दिक्कत नहीं, लेकिन याकी एक पूरी मंडली है और पूरी रजिस्टर्ड मंडली है, बाल गोपाल चौर प्रचार प्रसार मंडल। ये घर घर जाके चोरी करते हैं। और मैया, तुम्हें कहा बताऊँ, जैसे ही कोई गोपी के नयो बालक होवे ना, तो तुम्हारो लाला पूरे मंडल के साथ आवे और वह लाला के सिर पे हाथ धर के, छोटे से बालक के सिर पे हाथ धर के, कि बस 1 वर्ष की प्रतीक्षा, फिर तुम भी हमारी मंडली में आ जाओगे। पूरे गोकुल में भय है तुम्हारे लाला को।" बोले, "स्वयं खावे, ग्वाल बालन को खवावे। मैया, यहाँ तक भी बात समझ में आवे, ग्वाल बालन को खवावे, मर्कान् भोक्ष्यन्। यों नहीं कि नेकाध मक्खन बच जाए तो रहम करके हमारे काज छोड़ जाए, वाकू बंदरन को खवा दे।" एक गोपी बोली, "मेरे यहाँ तो इतनो मक्खन कि स्वयं ने खा लियो, बालकन को खवाए दियो, बंदरन को, फिर भी बच गयो, तो भी छोड़ के नहीं गयो।" बोले, "नात्ति भाण्डं भिनत्ति, फोड़ गयो मटकी।" और बोले, मक्खन को कहा कियो? बोले, पूरे घर में लेप लगा गयो वाको, पूरे घर में पोंछा कर गयो मक्खन को। मैं और मेरी सास यमुना जल भरवे गए, सिर पे मटकी, दो तीन मटकी रखी, बड़े अचक के हम लोग चल रहे। हमें का पतो ही कि हमारे घर में मक्खन चीकने के लेप है गयो है। मेरी सास ने जैसे ही पहलो पैर रखो घर के भीतर, ऐसी रिपटी, ऐसी रिपटी कि आज तक उठ ना पाई है। ये तुम्हारो लाला करे। नात्ति भाण्डं भिनत्ति। यशोदा मैया आश्चर्यचकित होके सुन रही है, बोले, ये नेक सो लाला ये करे? बोले, हाँ मैया। एक गोपी बोली, मैया, अगर चोरी करे तो दिक्कत, और यदि किसी कारण से हमने लाला को रोक दियो, चोरी नहीं कर पायो हमारे घर, तो हमारे रोने। क्यों? बोले, चूल्हा में ते कोयला लेके आवे और वह घर के बाहर एक हौवा बना जाए और यूं कै, अब जब तक या घर से मक्खन नहीं मिलेगो, या के घर के लोग भूखे रहेंगे और इन लोगन को भोजन छुड़वाने की जिम्मेवारी हमारी। बोले, कहा करे फिर? बोले, मैया, भोजन बननो होगो, चूल्हे पे भोजन रखो रहे, तो ग्वाल बाल सब ताकते रहे, कब भोजन बनने को समय आवेगो। जैसे ही कछु और काम करवे के काजे गोपी नेक उठ के जावे, तो कहो तो वाकी कढ़ैया में खूब सारो पानी डाल जाएंगे, सब्जी ना बन पावेगी, आटे में नमक फेंक जाएंगे। एक गोपी बोली, मेरे यहाँ जो कियो वो तो कोई के यहाँ ना कियो होगो। बोले, कहा? बोले, मेहनादीनि वास्तौ, मेहनादीनि वास्तौ। क्या किया? बोले, मैया, 3 दिन तक प्रयास कियो तुम्हारे लाला ने, मेरे घर से चोरी नहीं कर पायो। तो टेढ़ी सी नजर करके बोलो, कल तेरे घर में सब लोग भूखे रहेंगे, भोजन ही नहीं बनेगो तेरे यहाँ। मैंने कही, लाला चल, बात मत बनावे, भग जा यहाँ ते, चल। और मैया, वाने वो कर दियो। बोले, कहा कियो? बोले, सुबेरे सुबेरे ब्रह्म मुहूर्त में हम लोगन के उठवे से पहले तुम्हारो लाला आ गयो। और कोई पहले बंधुआ रसोई कोई अंदर कमरे में नहीं, चौक में ही चूल्हा, वहीं बैठ करके सब बनाते खाते। बाहर चौक में चूल्हा के ऊपर आके बैठ गयो, अपनी धोती वोती उतार दई और सब वहीं कर आयो। मेहनादीनि वास्तौ। ये बात जैसे ही यशोदा मैया ने सुनी, बोले, नहीं, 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 झूठ बोल रही हो, मेरो लाला ऐसो ना कर सके। परीक्षित जी कथा सुनते सुनते बोले, जय जय सुखदेव जी, क्या ये सत्य है, ठाकुर जी ने ऐसा किया? सुखदेव जी कहते हैं, कुछ बातें सत्य हैं, कुछ गोपियां जबरदस्ती लगा के बोल रही हैं कि कहीं मैया डांटवे के काजे लाला को हमारे सामने बुला दे और हम लाला को दर्शन कर लें। ये गोपियां उल्हाने लेकर के लाला को देखने आई हैं, इनमें से कुछ बातें तो सत्य हैं, पर ये सब बातें इतनी सत्य नहीं हैं। ये सब तो जबरदस्ती गोपियां बोल रही हैं। क्यों? ताकि मैया नाराज हो जाए और लाला को हमारे सामने अभी डांटे तो रूठे भए लाला को मुख हम देख लेंगे। बहुत सारी लीलाएं हैं, मैंने कई तो अभी बताई नहीं है, इतनी मधुर मधुर लीला, ऊधम करते हैं ठाकुर जी। इस प्रकार ठाकुर जी पूरे ब्रजमंडल में गौरस को चोरी करते हैं। वास्तव में मक्खन नहीं, ब्रजवासियों के मन को चुरा रहे हैं ठाकुर जी। सबकी एक ही आशा है, श्री कृष्ण, श्री कृष्ण, श्री कृष्ण। सुबह से शाम तक पूरा ब्रजमंडल केवल कृष्ण को देखने के लिए जीता है। ऐसी ठाकुर जी की मधुर लीला।